Bèl bonjou, mwen sé Floriane, zòt ka kouté Anba Fèy, an podcast listwè tout oliwon latè. Jòdi-a, mwen ké rakonté zòt listwa misié Thomas Blood. Sé té an Irlandé, é an jou, i désidé konsa, i kay vòlè kouwòn misié li wa. Poukisa ? Pas yo té ba'y tè, épi yo ripran'y anlè'y. I di, sa pa kay pasé konsa. Avan nou antré adan listwa, mwen ké rakonté zòt ki moun ki té Thomas Blood. Sé té an misié ki fèt Sarney, an komin pa koté Meath, an Irland, dépi 1618. I fèt adan an fanmi pwotèstan, nonkonfòmis, épi i divini majistra dépi lè i té ni 21 lanné anlè tèt li. Lè ladjè pété an Anglétè, dépi 1642, Blood di kò'y konsa, i ké pati laba, i ké rijwenn larmé, konsa yo ké pé voyé Charles Premier alé. Fòk zòt sav, Blood té ja ni an ti mès manten anlè'y. I té ka fè yo kriyé'y kolonèl, alòské i té yenki liétnan. Lè yo rimété lamonarchi, Blood kontinié trouvé manniè pou fè ti konplo'y, pas i té lé yo ranvèsé misié li wa. I té ni anlo plan, i fè anlo bagay, ayen pa maché. Épi an jou, i désidé i ké vòlè kouwòn misié li wa. Pou zòt bien konprann bagay-la, lè ladjè fini, misié Thomas Blood, pou yo té ba'y rékonpans pou sèvis li, misié Cromwell, i ba'y latè adan péyi natal misié Thomas Blood. Mé, lè yo viré mété lamonarchi an 1660, misié li wa Charles II, i désidé i ké konfiské latè misié Thomas Blood. É misié Thomas Blood, i pa té kontan bagay-tala. I di, ou wè sa, tonnè di sò, man travay, yo ba mwen rékonpans mwen, é tala lé vòlè'y, i ké wè. Mi sé konsa misié Thomas Blood koumansé chaché koumanniè i ké fè pou vòlè kouwòn misié li wa. I té sav sa té ka fè an lanné, moun té pé ay vizité rédchosé latou épi yo té pé wè sé bijou-a. I té ja katjilé zafè'y, i té sav sé té an misié Talbot Edwards ki té ni 77 lanné anlè tèt li, ki té ka mennen lé moun-lan vizité bagay-la, ou té ka péyé an ti lajan épi i té ka mennen'w. Misié Thomas Blood, i désidé i ké dégizé kò'y an moun légliz, épi i ké mennen madanm li. Sé pa té an labé, sé té an ékléziastik. Misié Thomas Blood, i désidé prèmié fwa i ké alé laba, i ké tonbé atè-a, konsa Talbot Edwards ké oblijé endé'y. Mi sé konsa sa fèt, Thomas Blood alé vizité bagay-la, lè i tonbé atè-a, misié Talbot Edwards di yo vini, i ké mennen yo adan apatèman'y pou i pé ripozé kò'y, épi yo fè yo an ti vè dlo. Misié Blood, lèlandèmen, i viré, i alé di misié Edwards mèsi an chay pou tou sa i fè ba'y. Épi mi sé konsa i désidé fè wòl, fè kanmarad épi misié Edwards. An jou i vini, i di i ni an ti nivé ki ni anlo tè, yo pé mayé épi tifi misié Edwards. Mi sé konsa yo koumansé fè kanmarad. Misié Blood té ka alé wè misié Edwards dépi i té pé. Épi an jou konsa, misié Edwards té ka fè'y vizité, té ka mennen'y, yo té ka palé, yo té ka fè kanmarad. Épi an jou, sé té lè 9 mé. I té 7 è d'maten. Bon maten tala, misié Blood di, mi sé jòdi-a nou ké vòlè kouwòn misié li wa. I té épi ich li, Thomas Blood, kè i té ka fè pasé pou Thomas Hunt, ki té nivé-a. Mé si zòt sav, nivé-a i di ki té pé mayé épi tifi misié Edwards, sé té ich li. Adan lékip vòlè-la, té ni an misié, Robert Perrot, sé té an ansien sòlda, mé sé vòlè i té vòlè. Tout sé té sa lavi'y. Épi té ni an lòt misié, Richard Halliwell, ki té la pou véyé. Lékip twa moun vòlè tala, yo alé bon maten tala, yo té armé jisko zo. Lè yo rivé, misyé Edward, ki pa té ka douté kò'y di ayen, i konprann i té épi bèl fanmi li, i mété lé bijou-a déwò, ki yo kité fèmen a klé. Mi sé la, yo sézi'y, yo maré'y. Épi lé séléra-a, yo mété an mòso bwa adan bouch misyé Edward, kon sa i pa té pé palé, i pa té pé mandé pèsonn ba'y an pal. Pandansitan, sé mésyé-a, yo té ka chèché kouman yo ké pé fè sé bijou-a sòti san pèsonn wè sa. Adan lékip kouyon-tala, té ni twa kapitèn. Misyé Thomas Blood té ni an mato. Kisa i fè? I tapé anlè kouwòn-nan, pas i di kò'y i kay mété'y adan wòb éklézyastik li a, kon sa pèsonn pé ké wè i chapé épi kouwòn-nan. Perrot, kanta li, i mété glòb-la adan pantalon'y. Halliwell, i té ni an si, épi i té ka éséyé siyé sèp-la pou éséyé koupé'y an dé, pou pèsonn pa wè'y, paskè i té lé séré'y adan sak li. Lè yo konprann zafè yo té bèl, yo té ja fè tout sa ki té pi rèd la. Lè an bagay pa pou'w, i pa pou'w. Sa yo pa té sav la, misyé Talbot Edward, i té ni an ti bolonm yo té ka kriyé Wythe. Épi i té pati fè larmé, sa té ka fè 10 lanné. Jou-a i viré lakay papa'y, sé té jou-a misyé Blood désidé i kay vòlè kouwòn misyé Liwa. Halliwell, yo té mété la ka véyé, i wè Wythe pasé. I kouri di Blood épi lòt-la : « Annou alé ! » Pandansitan, Edward, i rivé sòti bayon-an an bouch li, épi i koumansé kriyé : « Trahison ! Meurtre ! La couronne est volée ! » Lè lé gad-la tann wélélé-tala, yo koumansé mété kò yo an aks. Mi sé la tout moun té ka kouri. Yo koumansé pété bal, pas fòk yo té chapé. Yo té lé pati épi sa yo té vini vòlè a. Yo rivé chapé. Yo sòti di latou-a, mé kous pousuit-la kontinyé adan tout komin-an. Yo konprann yo té ké rivé byen lwen, mé yo trapé yo. Blood di kon sa, sé té an akt de bravou, menm si i échwé. Yo fouté yo lajòl adan menm latou-a yo té éséyé vòlè lé bijou-a. Yo mandé yo poukisa yo fè sa, Blood pa jen réponn. An sèl bagay i mandé, ba'y an favè pou i palé épi misyé Liwa. Dépi lanné 1671, pèsonn pa sav poukisa misyé Liwa aksèpté palé épi Blood. Yo koumansé palé, yo di konsi, konsa, téyori konspirasyon. Sèl bagay nou sav, sé ke misyé Liwa i grasyé Blood. 18 jwiyé, yo ba misyé Blood libérasyon. Épi mwa dout, nou anni wè misyé trapé lajan épi latè-a i té ka mandé an Irland. Yo pyès pa trapé trablati, apré tou sa ki fèt. Tout moun rèsté èstébékwé. Pèsonn pa konprann poutji misyé Charles II i di Blood tout bagay oké. Ni moun ka di kò yo ke misyé Liwa, i gadé sa, i di kò'y misyé brav, donk i ké kité'y fè zafè'y. Pétèt sa fè'y ri, nou pa sav. Ni moun ka di ke misyé Liwa pran misyé Blood pou sèvi èspyon. Pèsonn pé ké jen sav. Si zòt rivé jik la, mwen ka di zòt mèsi an chay. Mwen pa sav si zòt enmen kalté modèl istwa-tala. Mwen, mwen enmen sav onlo bagay anlè sou latè. Donk, si zòt enmen sa, pa oubliyé mété on ti like. Épi matjé on ti kòmantè pou mwen pé sav si mwen pou kontinyé oubyen si mwen ka fouté sa la. Épi, si zòt touvé ke i té bon, di mwen. Vréyé ba on moun ki bizwen tann kréyòl pli souvan. Épi mwen ka di zòt on lòt solèy.